Salah. Kita bangga-bangga. Halo semuanya, sampai ketemu lagi. Selamat datang kembali di konten kita. Jam Kosong. Jam kosong, kosongnya mi ini kodong. Tena ni, pare. Kosong, kosong. Kosong, kosong. Nah, minggu lalu kan kita mau bahas soal makanan favorit, ya. Iya, betul sekali. Mifa. Mifa, Mifa. Mafa. Mafa, Mafa. Minuman favorit Mifa. Iya. Makanan favorit Mafa. Mafa. Cewek favorit Cifa. Cifa. Ada kah begitu? Nggak ada. Cina favorit itu kalau Cifa. Oh, iya, di. Kan Cefa. Nah, apa makanan favoritmu? Indomie goreng yang sudah Yang kau catat di binder itu. Yang kotak. Oh, iya, karena kita kan masukkan ke Tupperware. Iya. Akhirnya kan dia lama-lama mengotak. Sudah dingin, enak gitu. Ndak tahu kenapa enak ki, padahal harusnya tidak. Oh, justru kayak gitu kau? Iya, karena rasa-rasanya ya, kayaknya. Oh. Rasa-rasa anak kecil, rasa-rasanya. Ndak kayak gitu padahal, ndak kayak gitu. Padahal nggak enak gitu. Nah, itu biasanya nikmat ketika kita sudah berenang. Betul. Iya. Ketika habis berenang, biasanya kan lagi dingin-dinginnya, kita hantam itu mengunyah-mengunyah sambil ini masih basah. Deh, enaknya itu, enaknya itu ya, kayak jatuh itu air kolam renang atau di situ di mie ya tuh, kayak, iya, asin-asinnya, kaporitnya. Iya. Tapi pasti kan mamamu kalau bikinnya ta apa, tacampur baik itu anunya, bumbunya. Asinnya kalau tidak. Iya. Oh, kodong. Kalau tidak asinnya itu. Sudah dingin makotak mi, tidak terata lagi. Bagian satu itu, satu. Iya. Aduh. Baru tidak di, biar diaduk anu donteng, Mak. Anu donteng, apa? Mau dibilang agak ke sana-sana ko, ndak, saya di sini ma. Dah, dia bilang begitu, saya di sini ma. Nabilang mie ya, di sini ma, saya menyatu ma, menyatu ma. Makanan favorit berarti ya semua kayaknya ya suka Indomie atau Tapi kita dilarang ki ndak makan Indomie dulu waktu kecil? Kalau saya nah, kalau saya justru bilang, kalau bisa setiap hari itu mo. Kenapa mesti mau dihindari toh? Iya, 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 iya. Nah, saya masih, mungkin maceku masih anu ya, paham ji soal yang begitu, jadi dia bilang, "Kurangi mie." Kurangi, kurangi. Kalau bisa garam mo. Karena kalau mie masih 1.000. Masih 1.000. Kalau garam kan ndak, yang penting nasi panas. Ini bergerak, ketika kita hantam garam di sini sudah terasa agak ngeut. Oke, kado kami itu. Begitu. Tapi iya sih, mace masih nalarang, bilang sesekali mo makan mie. Iya. Nah, biasanya begitu. Mungkin ada beberapa kasus yang lihat anak kecil terlalu banyak makan mie toh, sehingga memberontak. Ndak sih, kayaknya dulu ada soal usus buntu deh. Usus buntu. Oh, kalau di sekolahku isu-isunya lebih ke tolo ki. Oh iya, kayak bodo ko itu. Iya, micin lah, apa kah. Iya, jadi, iya, makanya harus ki makan garam, garam MSG. Beriodium. Iya. Padahal MSG katanya tidak. Ndak ada ji hubungannya. Nggak ada hubungannya sama tolol. Betul. Ada yang pernah kulihat juga di, kudengar sih di radio, nabilang begitu. Nggak ada hubungannya kan? Harusnya sehat ki di, susu MSG. SGM, SGM. Terbalik itu, cinta. Terbalik itu, cinta. SGM, sinting gila miring. Iya. SGM. Saya kukira SGM HP ji. Oh, HP GSM. GSM. Oh, kartu. Kartu itu. Kartunya GSM apa sama? GSM, kalau bukan GSM ini, GPRS di. CDMA. CDM A. CDMA itu Flexi, Esia. Ya, GPRS itu jaringan lah. Jaringannya. Dulu kan Flexi. Ya. Ada juga, GPRS itu ada kepanjangannya. Apa? Biasa. GP RS. Untuk mobil-mobil truk. Apa? Iya, gaspol rem-rem sedikit. Oh, iya, gaspol rem-rem sedikit. Itu, GPRS, gaspol rem-rem sedikit. Sedikit, iya. Iya, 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 iya. GSM? GSM? Kalau itu saya belum pernah ketemu. Belum ada lewat mobil, belum ada lewat yang begitu-begitu. Belum dia dapat. Nah, makanan favoritnya kau dia apa? Kalau saya makanan favorit di, yang ditanyakan di, nasi goreng sih. Malasnya sudah. Kayak normal. Iya, iya, normal. Apa, apa kah? Maksudnya nasi goreng, iya, nasi goreng. Nasi goreng yang mana dulu paeng ini? Nasi goreng yang mas-mas, iya, yang bawang saja. Yang bawang saja. Tapi masih warna putih. Yang bawang saja, terus ada teh hangat manismu. Bah, pagi-pagi. Pagi-pagi sebelum berangkat sekolah. Ai, ai, ai. Stabilonya itu, baru hujan mi lagi. Iya. Stabilnya itu, iya, iya. Delicioso. Nah, kalau saya, nasi goreng merah yang mas-mas, tapi bukan, mohon maaf, bukan gitu yang sampai yang jual kayak mie titi juga. Mie titi, Mie Ceng. Iya, bukan yang masih di situ. Bukan. Nasi goreng yang biasa ji, tapi dia merah toh. Yang ayam suwir di atasnya. Iya, ayam suwir di atasnya, yang kayak begitu. Tapi pagi, karena pagi naambilki baru natambah nasi putih mace ya. Nah, betul, betul, betul. Natambah nasi putih, nagoreng mi. Jadi itu ada kombinasi Indonesia di situ, Indonesia merah putih. Wih, stabilnya itu di situ. Karena masuk mi sentuhan bumbunya sendiri. Bukan mi bumbu dari yang ini ya. Iya. Jadi mungkin dia natambah ya apa begitu lagi toh. Iya, iya, iya. Sebenarnya ndak enak, tapi mungkin perasaan yang natimbulkan itu makanan deh. Iya. Jadi melekat ki di kepala toh. Karena masih kecil juga toh, sama mace yang bikin kayak mau tidak mau numakan. Ini yang terbaik. Ini yang terbaik. Iya, itu yang favorit. Kalau saya, songkolo. Songkolo. Kenapa songkolo? Karena menurutku songkolo itu adalah makanan yang siap untuk beraktivitas. Oh, bikin kenyang? Iya. Oh, oke. Sampai nanti jam 12. Iya. Amangi, amangi. Tidak ada bilang mengantuk ko di sekolah. Nah, dulu saya ada songkolo, penjual songkolo itu di SD-ku. SD, nah, kelapanya itu putih. Oh, kelapa putih. Jadi kayak, oh, beda ini dia, iya. Itu sengaja, maksudku ada memang atau dia ji sendiri jual begitu? Ubannya. Pantas aja itu. Iya, itu, itu. Nggak, nggak, nggak. Ih, nggak, nggak. Kelapanya memang dia ji yang jual. Dia begitu. Jual, terus dia bungkus ki apa? Daun pisang. Daun pisang, baru ta' 500, ta' 500. Iya, iya. Baru di ujungnya sedikit ada sambalnya, tapi dia tidak pedis. Uh, nyamanna. Baru yang jual itu nenek-nenek, asin tani nenekku. Oh. Kusuka ki. Jadi dia, "Kamu mau apa, Nak? Silakan." Tinggal dikasih itu musiana. Tururu. Dia menjual, baru dia ada baskom, baskom begitu. Baskom dia taruh di situ. Kalau habis mi yang dia sudah bikin, bikin lagi. Bikin lagi. Deh, stabilnya. 500, 500, 500. Kadang kusiapkan mi, oh, 1000 uangku. Kalau kuhantangi dua ini, ndak belanja ma sampai siang. 1000 aja toh. Tapi kalau terlalu kenyangka, masa saya ndak makan sebentar? Jadi satu mo dulu amunisi. Saya hantam dulu satu. Kenyang ma itu. Itu satu kali gigit? Ndak satu kali gigit. Dua, tiga. Satu, satu kali gigit, Kak. Karena lembek ji toh. Iya. Ndak, saya nikmati gigitan per gigitan, gigitan per gigitan kayak, astaga. Banyak songkolo, tadi songkolo yang warna merah marun gitu, ketan, ketan. Apa? Ketan, songkolo ketan. Beras ketan. Bukan, bukan. Iya, yang coklat toh? Yang coklat. Iya. Kenapa kau bilang orange? Kenapa orange? Anu, bukan, marun, kubilang marun. Orange tadi kau bilang. Orange marun kau bilang. Tidak. Alle mi, putar lagi video. Alle mi, putar. Merah marun gitu, ketan, ketan. Merah marun gitu, ketan, ketan. Putar mi. Kayak yang biasa ya, kelapanya warna ini toh. Yang kelapanya warna apa istilahnya? Warna kuning coklat ki. Oh iya, ada juga yang itu, coklat. Iya, berarti dia beras ketan yang hitamka toh? Iya. Nah, saya bukan yang itu, saya songkolonya putih, kelapanya juga putih. Oh, songkolonya putih. Iya. Oh, songkolo maulid. Maulid, modelan begitu. Deh, kuingat nih, makanan andalan favoritku juga. Apa? Jepe-jepe. Jepe-jepe apa? Apa itu jepe-jepe? Deh, masa kau tidak dapat itu jepe-jepe? Telurnya warna-warni. Apa? Jadi nasi toh, tapi kayak tongi nasi yang kalau dimasak ki toh terlalu banyak airnya. Jadi lengket ki itu nasika. Bubur, bubur. Bukan bubur, bubur itu kayak masih berair. Iya, iya. Tapi dia beras ketan. Bukan, beras nasi. Ih, kayak nasi cuma kayak lembek ki, terus biasa acara-acara kayak maulid mi begitu. Terus potongan telurnya toh, bukan yang telur satu bulat begitu. Potongan telurnya yang panjang. Oh, iya, iya, iya. Ada tumpi-tumpinya juga. Iya, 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 iya. Jepe, jepe, jepe. Iya, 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 iya. Nggak tahu ya? Iya. Yang warna-warni biasa telurna, tapi kayak pitai. Kayak telur rebus. Tahu, tahu, tahu. Bukan, telur dadar. Dadar. Telur dadar. Tapi kayak pitai, kenapa bisa panjang telur? Iya, kayak anu digunting begitu. Digunting mi telur dadar. Baru ada tumpi-tumpi, tumpi-tumpi, nonton yang dari ikan. Iya. Kutahu, tapi tak pernah makan. Mana itu? Masa tak pernah tahu itu? Ada ji lagunya itu. Apa lo? Tumpi sehat air. Tumpi. Tumpah. Tumpah sayurku. Marah mamakku. Apa nabilang? Aku tuh kuttu balala. Iya, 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 kau masuk. Nah, ada saya makanan kecilku, ndak tahu dia ji kayaknya jual deh. Nenek-nenek juga jual. Dia sebutnya lappa-lappa. Lappa-lappa. Jadi itu kayak air. Kayak air-air begitu, terus kayak buras. Itu ji. Buras sama air. Tapi dia sebut lappa-lappa. Iya, kayak air bakso warnanya, tapi rasanya tidak. Ndak pernah kalian dapat? Lappa-lappa. Lappa-lappa namanya. Itu di sekolahku. Kalau Lappa Laona saya tahu. Iya. Bukan begitu. Dataran hijau, udah. Kan kita lagi bicarakan makanan, sayang. Kan kita lagi bicara makanan. Iya, kenapa ke sana? Beda, di. Beda, beda. Lappa-lappa, di. Lappa-lappa. Pernah ja kapang dulu, cuman main bola ja situ lapangan. Kan kau bilang tadi makanan. Kau yang bilang. Kau yang bilang tadi, kau tegur saya, toh. Kau tegur saya. Kau yang marahi tawwa tadi, iya, bilang makanan. Lappa-lappa. Di SD-ku ja itu, satu itu ji. Pernah kumakan di SD-ku. Kayak gogos ki, kayak gogos ki. Kayak buras ki. Anunya itu berasnya terus kecil ki, agak kecil ki. Itu ji, sa. Tunggu dulu. Di SD-ku. Dilipat ki. Kalau. Iya. Cocok. Lappa itu dari lipatan, di. Iya. Dilipat ki, toh. Iya. Itu maksudnya informasi ji, teman-teman, nah. Lappa itu dilipat. Dilipat ki. Lappa itu dilipat. Iya, siapa tahu ada yang bukan. Lappa saya itu cara nyarain. Ah, lappa saya. Iya, iya. Itu ji. Nah, kalau dari makanan itu semua, ada tidak makanan yang ndak mau lagi makan, deh, karena ada trauma sendiri? Anu saya, apa, terang bulan. Oh, karena pernah bikin sendiri, sigang bahasa Inggris, ya, sentel. Apa bahasa Indonesianya? Enek. Enek. Ini martabak manis. Oh. Martabak manis. Jadi, di rumahnya dia itu pergi mamanya. Pergi mamanya ke mana, toh? Hong Kong, Hong Kong. Terus saya bertiga sama itu, sama ada lagi satu, ndak tahu siapa. Ada wajan-wajan ininya mamanya, bilang, "Ada wajan-wajan baruna mamaku untuk bikin martabak." Oh, teflon. Iya, teflon. Untuk bikin terang bulan. Bikin ma. Halo. Bukan, bukan. Enggak, enggak. Kan tidak ada lempar ke kuliah jadi. Saya ambil ki. Bukan, bukan. Teflon. Dia kan bentuknya beginian dan itu kalau tidak dikasih ki minyak, enak ki. Maksudnya dia tidak lengket ki, begitu. Teflon. Iya, jadi ndak lengket ki di telinga. Bukan itu, sayang. Kita kan lagi bicara teflon. Itu tadi telepon. Halo. Iya. Kalau bikin itu semua. Bikin banyak sekali dibikin. Iya. Dimakan, dimakan, dimakan. Enak, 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 enak. Sampai kayak overload ki kayaknya, kayak terlalu kenyang sama terlalu manis mi juga. Ini, anu toh, kalau sudah makan manis, toh? Iya. Kayak, deh. Makan yang kedua kalinya, kayak natolak mi itu badanku. Kayak dingin ka, langsung sakit. Oh, ndak bisa ko makan itu, ndak bisa ko. Iya, ndak bisa. Sampai sekarang toh, ta' sedikit-sedikit mami. Iya. Kalau kayak satu-satu kali mami, sudah cukup. Sudah cukup. Karena terlalu banyak, toh. Bukan karena mahal ki. Mahal juga. Iya. Apalagi yang spesial. Iya. Limput ta' limput. Spesial, iya, yang ada keju, kacang, Nutella. Iya. Ayo, saya nggak mau. Iya, kan tidak ada uang. Iya. Mending saya beli ini yang lain. Kalau mau pesan yang biasa, maksudnya. Yang biasa, mari. Yang spesial, yang tidak pakai argumen. Apa itu? Jelaskan ki dulu. Apa itu? Jelaskan ki dulu. Saya juga ndak tahu. Ada ji di kepala, kayak tidak pakai apa-apa. Berarti apa ya? Tidak pakai apa-apa. Ya udah, ndak usah berdebat. Tidak pakai argumen. Begitu sih. Nah, kalau saya, dulu tuh, ndak, maksudnya, ini saya kuingat karena kayak, dulu itu enak sekali makan natto. Pernah seng. Pernah seng tinggal di Jepang. Pernah seng tinggal di Jepang, orang Limbung. Di bawah jembatan ji tinggal. Songkolo. Nota, kapan kita masuk nota? Yang ada tulisannya. Iya. Yang dari anu, apa, toko bangunan. Iya. Iya. No, bukan makanan, yo. Natto. Anu, apa sih saya dulu, durian ji, durian ji sampai sekarang ndak. Tapi memang tidak pernah ko makan, kah? Pernah ja makan, cuman terlalu kulihat gitu kayak ada ki di mulut, blam, blam, blam. Jijik ki sama cara makannya. Kayak nyaman. Kalau jadi pancake? Pancake juga tidak. Berarti duriannya, toh? Iya, duriannya toh, bukan cara makan. Iya. Maksudnya kan, kau bilang kau tadi. Karena itu tuh kayak ada, kayak, iya, mozzarella, diubah mi, mozzarella. Diubah mi jadi pancake. Diubah mi jadi keras, anu, jadi pancake. Keras mi, jadi pancake. Nah, baunya juga. Ya, begitu dong. Lebih ke duriannya, lebih ke duriannya berarti. Ya. Nah, tapi na'ranna ka saya, karena Wiwi sama Sabit dia suka. Suka ki buah memang. Jadi, kalau Panji bedeng dia yang suka buah, di antara yang lain tidak ada yang suka keluarganya. Di keluarganya dia ji sendiri. Iya, jadi dia kalau makan di luar ki. Oh, kita yang sessa. Di depan rumah. Saya yang sessa, karena lebih mayoritas kita. Kita yang keluar. Saya yang tahan. Iya. Maksudnya kayak, makan mi. Tapi ndak terlalu anti ja bilang. Iya, ndak sampai segitunya ja. Ndak, Cuk. Ya, itu durian. Kalau saya bukan makanannya. Apanya? Tempat makannya. Dulu waktuku kuliah, ada kantin. Saya kan kalau tempat makanku ini saja, warteg kayak itu-itu terus toh, berapa? Oh, ada satu nu suka di situ terus. Iya, itu mi. Nah, ini ku suka ki, karena di situ nongkrong temanku dan murai. Kayak buaya, di. Maksudnya buaya itu satu pasangan. Oh, setia, iya. Setia ji. Iya. Ya, di situ maka pesanna. Merpati juga. Ndak mau mi tu nacoba yang lainnya. Di situ mi terus. Di situ mi terus. Setia. Lanjut, Aldi. Lanjut, Aldi. Ada telur. Bukannya tapir juga? Tapir ndak sampai sih. Tapir iya, sama anak. Saya dulu kapang. Iya, iya. Lanjut, Aldi, sorry. Saya dulu kapang. Telur. Tidak, tidak. Ndak ada mi toh? Ndak ada, ndak ada. Telur, telur. Pesan satu. Jerapah, jerapah. Iya, baku panjang-panjangan leher. Begini itu dia berkelahinya. Begini aja. Dah, lehernya napakai berkelahi. Iya. Apa kau? Apa kau? Begitu juga dong. Lanjut. Ada satu warteg nu suka sekali. Iya, penjual makanan lah. Penjual makanan. Pesanna martabak mi. Martabak mi. Oh, yang telur, mi, baru dikocok, digoreng. Digoreng. Saya makan sama temanku. Enaknya itu. Ya. Saya pakai kecap. Kan begitu, ndak ada pi kecap atau saus-saus toh. Iya. Saya pakaikan kecap. Dar. Pang, pang, pang. Makan, makan, makan. Habis setengah. Kenapa ini ada kaki kecoa? Kenapa ini ada? Di bawah kakimu. Di mananya? Di telurnya. Jadi itu kan telurnya misal setengah ini. Bukan, bukan, bukan. Tapi bukan dari telur. Dari kecap ka ternyata. Di dalam kecapnya? Iya. Ih, baru anak kecoa. Tahu ndak anak kecoa yang, iya, yang kecil-kecil kan? Yang ada begini-begininya tuh. Iya, iya. Garis-garisnya. Anunya, larvanya. Menghadap ke atas kayak begini. Masuk itu di anu, kecap kan. Betul, karena di bawah kita simpan. Ini botol kecapnya ini yang mana? Yang kecap pala. Oh iya, kecap pala yang tinggi, yang kayak bakso. Baru tidak natutup ki. Oh iya, yang biasa keras ki di ujung anunya, di bulu-bulunya. Iya, mengeras mi toh. Iya, mengeras. Iya. Maksudnya bersihkan sai itu. Terus begini saya. Iya, kayak rusai. Kayak rusai. Oh, ada dulu kecoanya. Nah, dua ya temanku makan begitu. Dia juga ada. Tapi dia santai aja toh kan. Santai aja. Nakasih pinggir ki. Ya sudah, makan mi saja lagi. Lanjut lagi. Nah, rugi ki lah. Iya toh, maksudnya. Aduh, dibeli ini orang. Iya, anu dibeli ni toh, maksudnya. Ayam lagi, janin ayam lagi na ku makan. Telur ka toh. Apalagi kalau kecoa ji, kecil ji. Kan telur janin ayam. Iya. Digorok, digorok, namakan. Aduh. Masuk ki di kecap. Masuk ki di kecap. Tapi ndak pernah ko datang, maksudnya nu tanya bilang. Ndak. Pernah ja natanya bilang, "Kenapa mako tidak pernah makan di sini?" Ku bilang, "Menurutmu?" Kan dah. Tapi kalau saya sih mendingan kau jawab anu mi, jawab tapi satir. Kayak misalnya, "Kenapa nu ndak pernah mi ke sini?" Pura-pura mau tak begini. Kenapa itu? Tadi sudah jatuh kan? Baru ndak bisa berdiri. Kan kecoa kan ndak bisa berdiri toh? Iya. Nah, tapi kalau masalah begitu berarti tidak higienis ki anunya, deh. Karena ada juga cerita dulu begitu. Makan nasi goreng, tapi ndak ada uangnya. Tapi dia tekniknya ji. Kalau mau ko ndak bayar, tenang mako, ambil kecoa, nakasi turun. "Mas, apa maksudmu ini?" "Apanya, Pak?" "Apanya, Pak?" "Ini kenapa ada kecoa di sini?" "Tenang mako, tidak ni bayar, tidak ni bayar." Tidak bayar ini, tidak bayar. "Oh, tunggu sebentar, Pak." Napanggil kokinya, "Sini ko. Ini kenapa cuma satu kecoanya?" Oh, memang. Nasi goreng kecoa, harusnya empat. Baru tak begini. Masih tak begini, "Ih, bayar itu." Salah lagi. Salah lagi. Nasi goreng kecoa, dia pakai makan. Iya. Dia tidak baca, ada tulisan di luar. Ada tulisan di luar. Iya, iya, iya. Tidak mau tidak bayar. Pelendono. Pelendono. Ada lagi yang anu tuh, apa namanya? Apa namanya kalau dettongi, ndak bisa bilang R? Cadel. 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 Dettongi. Bilang, kalau bilang, "Mas, nasi goyeng satu." "Nasi goyeng, nasi goyeng." Ndak bisa bilang R. Dimarahi, ketawa. Kalau mau makan di sini, bisa ko dulu bilang R. Napelajari. Pelajari. Nasi goreng, nasi goreng, nasi goreng. Bisa. Nasi goreng. Iya. Bisa, datang. "Mas, nasi goreng satu." Ih, bisa. Mantap nih. "Minumnya apa?" "Biasa, jus jeyuk." Belum pi napelajari kan. Belum pi napelajari. Kalaupun belum. Apa? Es teh toh, minta toh. Iya, jangan ko lagi pilih yang itu. Jus jeyuk. Belum pi napelajari yang ini. Kau diam, kau diam. Jeyuk. Biasa, biasa aja, jeyuk. Diusir mi seng. Diusir mi seng. Pulang mau lagi, pulang mau belajar R. Tapi itu cerita-cerita kodian, teman-temannya. Cerita rakyat lah. Cerita. Iya, iya, iya. Lanjut lagi. Makanan favorit berarti ada yang bikin trauma, ada yang paling disuka, ada yang paling berkesan ketika dimakan apa? Kayak, kalau ku makan ini, anu ku ingat, gitu. Ikan sardenna mamakku. Ish, ikan sarden. Sedihnya, dia bikin. Bukan ikan sarden kaleng. Dia yang bikin. Dia bikin. Dari ikan sarden. Iya. Dari ikan bolu. Baru nakasih jadi sarden gitu, enak nih. Deh, spesialis itu ya, iya. Deh, enak sekali tuh, kurasa. Itu kental ki, harus ki kental itu. Kental ki, betul. Deh. Jadi ketika nu makan itu kayak, wah, nu ingat semasa kecil. Betul. Saya pernah ikan sarden kubeli, tidak ada uang nenekku, kubeli, kubongkar mi. Itu sardenna, ikannya ta'potong. Ta'potong. Ta'potong, nah, caddi, kecilnya kodong. Baru itu saja lagi satu ya. Kan itu kan kaleng satu begini. Napotong badannya jadi dua toh. Jadi dua. Ini ekornya ji. Kan ada satu ekornya, satu kepalanya. Dia ta'begini tuh, kalau ikan sarden dan besar. Ini saya pas kukeluar satu ji. Yang kubayangkan kayak, kodong, di mana kepalanya? Di mana kepalanya, kodong? Terpisah. Terpisah, kodong. Terpisah. Tayangan pasti itu. Kau ya, berarti apa yang paling nu ingat ketika makan ko? Kalau saya ini, parru ikan. Parru ikan bolu. Yang ikan hitam-hitamna. Iya. Ikan bolu toh. Anu, ndak dimakan itu nih. Yang panjangnya. Iya, ndak serius kah? Dimakan tidak? Tapi serius ka. Iya, memang parrunya tidak dimakan, parruna. Ada yang hitam dan pahitnya. Iya, isi perutnya tidak dimakan. Yang pinggir-pinggirna. Hah? Oh. Ada ikan bolu bentuk O i, tapi tebal ki di atasna toh. Nah, itu. Iya, iya, iya. Itu bolua, deh, nikmat itu. Itu enak itu. Iya, itu yang paling janna. Deh, itu andalang itu. Tapi yang bulat-bulat begitunya, kering atau sudah digoreng kah? Ikan masak. Oh, ikan masak. Kenyal-kenyalnya. Iya, kenyal-kenyalnya. Oh, jadi kayak lem ki. Kayak lem, betul. Kalau saya ingat itu, saya ingat waktu saya pergi nanang di Pangkep. Menanam. Oh, anu, apa, menanam sawah. Menanam sawah, baru. Menanam padi. Menanam padi, baru. Menanam sawah. Datang i yang punya sawah toh, temanku, orang tuanya temanku, baru nabilang, "Apa nu bikin di situ?" Tidak disuruh. Tidak disuruh. Tidak disuruh. Apa tu lebaran tu? Anu, katanya banana nunjuk-nunjuk. Iya, iya, iya. Bagi makanan, dan itu makanannya best. Enaknya. Enak, iya. Kalau ndak ada nonton, kalau makan di sawah, iya. Bapakku tidak makan ikan bolu. Karena? Karena sudah nasumpahi, sudah dika'lang toh, dan nasumpahi bilang tidak bakal kumakan mi ini ikan. Jadi dia tidak makan i bukan karena tidak nasuka ki. Ya, menyesalnya itu orang. Tapi karena sudah nakutuk bede. Ih. Iya, tidak makan. Berarti ada masa di mana kayak, "Wih, rukun, rukun." Pernah. "Tapi aku sudah bersumpah." Pernah pergi di, apa, keluarganya tetanggaku toh. Di empang. Iya, di Takalar sana. Iya. Makan i. Tapi tidak ada ji tegur ki, mamakku ji lihat gitu, tapi sudah pi ki makan baru nani. Jadi di situ mappatala mi itu yang punya rumah, dan yang ada ikannya itu ikan bolu semua, goreng, masak, ikan bolu. Jadi dia makan kodong sayur ji, sayur santan ji sama nasi. Plant based ki. Damn. Segitunya di. Baru pi ditegur, iya, baru pi ditegur. Bilang, kenapa ndak makan? Dianu, bukan ditegur, mamakku tonji nani, tena nanganu anjo ka sanging bolu. Oh. Berarti di rumah ta jarang bolu? Saya ji makan. Jadi kalau ada ikan bolu, biasa ada tempe. Oh, berarti dia tempenya, kau bolunya. Iya. Nah, tapi kalau misalkan bolu rampa? Ah, kalau bolu rampa dia. Beda itu. Iya, kan, iya. Kasih tahu gitu. Kasih tahu. Bolunya tuh ikan. Ikan. Itu mi tadi dia bilang, "Kenapa tidak makan kue Bapak?" Iya. Kalau kita masuk ini bolu kukus. Iya, iya. La ilaha. Dari tadi begitu. Itu mi bilang tidak dimakan itu parru ikan. Iya. Sumpah, di kepalaku Amanda. Bro. Jadi ikan bolu itu ikan bandeng. Oh, iya, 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 iya. Oh iya, siapa tahu ada tidak. Iya, bandeng, bandeng presto, bandeng presto. Bandeng presto. Oh, bandeng presto juga enak. Nah, tapi kan memang sebenarnya kalau bolu itu tulangnya memang banyak. Banyak sekali tulangnya. Makanya kenapa banyak teman jadi, iya, tulang itu tadi. Mau kayak, ada kah itu pernah ronseng ikan bolu, bagaimana strukturnya di dalam? Iya, kayak tanpa tulang-tulang itu bisa ji kah bergerak badan pasti toh. Iya. Karena ikan yang lain kan goyang ji. Ah, tulang, ada ji tulang anunya, tulang intinya yang keras atau ada. Iya, gambar pun misalkan tulang ikan, kepalanya, tulang ke bawah begini-begini mi. Iya. Toh, ada tuh juga logo sendal kah atau apa? Iya, iya, iya. Iya, be, iya, be. Iya, begitu itu. Iya, iya, iya. Nah, dia kan banyak anak. Iya, baru di dalam daging itu. Di dalam daging, iya, kayak di dalam daging, anu, halus-halus. Anu, ta'acak ji ini atau bagaimana? Atau dia juga dikallongi. Saya orang dikallong saja. Iyo. Mau ya apa kau? Iya. Iyo. Iya, banyak nih. Kenapa terlalu banyak dari struktur ininya? Apa namanya? Durinya toh? Durinya banyak. Oh, ndak makan ini dia nih. Deh, lucunya itu kalau tiba-tiba ji tidak na tahu ki. Baru bilang bolu. Gorengan ta. Iya. Si pangan nonton kalau gorengan ta apa nih? Ya, ini subang ngerang bolu na ku pare perkedel. Ku sumpah itu miku. Tapi sudah, kayak sudah janji jadi. Iya, tapi kayak kerasnya itu, anu, iya, iya, kerasnya jadi. Kerasnya pendiriannya. Iya. Kagum nggak dengan apa, iya, pendiriannya bapakmu yang sudah ma sumpah ini, ndak bisa ma. Padahal kan sah-sah ji kalau mau juga. Iya, tidak ada ji bilang dia ji sendiri, dia larang dirinya. Di lucunya. Kalau saya, tidak ada yang pernah makanan kusumpai, kecuali sayur mungkin ya. Sayur itu tidak terlalu anu ka, suka ka. Kangkung ji, kangkung, kangkung nitumisi. Karena kangkung menurutku aromanya tuh sudah napanggil maki. Iya. Dan hijau-hijaunya juga menarik ini. Iya, menarik ki. Cuma itu mi kalau sudah makan mengantuk ki. Iyo, kangkung ngapa injo? Ngapa injo? Oh, jangan lalo, aku kayak malas gitu saya biasa. Kusuka ki kangkung, tapi di saat masih mau kerja, waktu di S1 ada, biasa sayurnya kangkung yang kayak, ah, kangkung. Kangkung. Kena maseng ini, kena maseng ini. Nabius maseng ini. Iya, nabius. Nasi goreng juga itu sebenarnya. Nasi goreng. Nasi goreng. Memang gampang ji ngantuk ini. Iya. Memang gampang ji makan. Tunggu dulu. Semua ji. Kerupuk. Kerupuk. Iya, ngantuk juga. Oh. Kerupuk. Ayam, ayam. Ayam juga itu. Kentucky. Iya. Kalau kenyang mengantuk. Penyakit. Penyakit. Itu garring. Iya. Sakit jako itu kalau begitu. Orang sakit jako itu. Iya, kangkung kenapa ya? Adakah kandungannya, teman-teman? Nah, saya kalau kangkung lebih ke, mohon maaf, taiku. Oh, taimu. Kayak tidak bisa na proses dengan baik perutku, jadi kenapa masih ada ini? Masih bisa ini gua, iya, kadang susah disiram. Jadi mungkin itu juga, karena kayak melawangi dia toh, biar diolah di perutka kayak ndak bisa. Lolos ki, lolos ki. Saya saudara aman ya, iya, iya. Tapi kalau pergi ki berenang toh, jangan lalo dulu minum Pop Ice sama mie. Kenapa kah? Makan mie. Sebentar, kalau di kolam renang ko nanda, anu, tenggelam ko, di anu perutnya itu keluar semua, ya, bilang, "Ih, sudah minum Pop Ice." Kenapa ya kalau minum Pop Ice? Kenapa? Tidak, ada temanku pernah kayak anu toh. Pernah tenggelam. Deh, masuk semua air ka toh. Tenggelam itu kan dikasih pinggir mi. Iyo, di anu begini. Keluar semua warna-warna. Anu, sudah minum, iya, Pop Ice apa? Gula-gula karet. Iya, rasa bubble gum. Iya, bubble gum. Warna bubble gum. Warna sama biru. Ininya mi. Syekh Yusuf ki nyabeli. Iya. Di depan-depan. Banyak pakai bubble. Iya, sini kayak nabilang mentong bilang tanahku ini. Penjual Pop Ice ka di sana. Iya. Iya, karena kan dia ndak perhatikan mi itu banyak. Oh, iya. Kenapa? Banyak, ndak bisa mi dikasih putar. Ndak bisa mi didorong. Kempes mi. Oh, paten mi di situ. Paten mi. Paten. Jadi kempes mi, masa? Ada tuh bentuk ban yang ta'begini mi. Iya. Begitu mi. Menyatu mi aspal. Iya. Oh. Mereka berarti di sini ndak pernah terus na, ini, saudara. Ndak pernah na kasih pulang, iya. Pulang balik situ terus dia? Iya, iya. Baru kenapa itu ada cermin di Di mana? Di penjual Pop Ice. Cermin. Ada kah? Ada cermin. Ah, itu efek setan itu. Baru tidak kelihatan itu penjualnya karena saking banyaknya Pop Ice. Iya, itu, iya, itu, iya, iya, iya. Nah, mengelilingi, mengelilingi. Iya. Dari mengeliling itu ada cermin. Ah, efek anu itu berarti itu. Cuma biar terlihat banyak ki, satu orang ji. Biar terlihat banyak ki. Oh, tapi bisa jadi. Kalau itu kan biasa teknik itu digunakan di restoran Teh Tong Tji. Teh Tong Tji? Iya, Teh Tong Tji itu di mall-mall ta. Kasih dan anu, nah, karena supaya dia sepetak begini ji, tapi terlihat luas ki. Terlihat luas. Ini cerminnya menghadap ke sini, ke jalannya, saudara. Jadi menurutku kayaknya untuk anak ini cabe-cabean ta kayak sebagai bercermin ta? Sebagai bercermin. Nah, gambar aja ini, gambar aja. Iya, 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 iya. Bisa jadi, bisa jadi karena penikmatnya kan dia anak-anak muda toh, berbakat toh. Berbakat. Minum Pop Ice, aku suka. Tapi kenapa ya dulu iklan Pop Ice itu kayak keren sekali untuk ditujukan memang untuk minuman anak muda, anak gaul. Iya, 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 iya. Pop Ice tuh. Pop Ice, Nutrijell. Anu. Putri ya, sakit perut, biasa. Good Day, Good Day Freeze. Iya, yang biru. Good Day Freeze yang biru yang panjang yang begini. Oh, iya, iya. Agar-agar kura-kura. Yang mana itu? Yang warna hijau. Yang mana? Nda ada iklan, nda ada iklan. Cuma Pop Ice itu dulu kukira kayak minuman harus punya blender ini. Iya, di. Kayak harus pakai. Padahal es untuk es batunya. Iya, es batunya. Iya. Jadi bisa ji dituang dulu, baru diblender ki. Kaya mako itu kalau full ki toppingnya. Deh. Kalau ditanya ki, "Pakai ini?" "Pakai." "Pakai ini?" "Pakai." "Pakai ini?" "Pakai." Sikat. Weh, orang kaya. Orang kaya. Orang kaya. Biasanya kembali uangnya itu, na kasih begini baru masuk. Betul, betul. Tidak na... Ndak na pikir nih. Kita kan kodong diurut ki itu uang, diurut ki itu uang kodong sampainya rapi, ditaruh kembali. Kadang itu sambil jalan ki sambil dipegang, ada ji itu, kan. Ada ji itu, dong. Ada ji itu tadi. Iya, ada ji tadi. Oh, tunggu dulu. Deh, lari sama dingin kalau tidak ada. Deh. Iya, ta'bangka ki. Iya, kayak, kenapa itu dulu di, mungkin karena kayak itu ji dikasih kita. Iya, kayak. Betul, betul. Nah, saya tuh dulu favoritku kalau di Salis tuh namanya bakso ngantuk. Deh. Deh. Bakso ngantuk. Dari nama saja enak sekali ini barang-barang. Dia levelnya sampai di atasnya lagi kangkung. Deh. Ketika kita makan ini mengantuk ki. Deh. Tapi makan ta juga jam 12. Oh, memang waktu jam tidur siang. Memang jam tidur siang. Iya. Jadi anak-anak kan, "Kenapa ya kita mengantuk di kalau pakai tidur siang? Kenapa mengantuk ki?" Tidak. Setelah dipikir, "Oh iya, capek ki lari-lari di pagi." Nah, paling enak itu bakso kurasa karena kuahnya. Uh, terlalu, ini saya kuingat bagaimana rasanya. Kuah kental. Nah, itu dimix-mix segala macam, kuah kecap segala macam toh. Nah, paling akhir itu kan disisa yang paling okea toh. Oh, yang untuk dikasih begini-begini di lombok kan. Iya. Oh, keren. Bakso. Dan kalau ndak ada seng uang bakso kecil kan, tapi kalau lagi ada, bakso telur yang dibelahnya telurnya, menyatunya dengan kuah. Wah, yang mana itu, bakso tenis kah? Bakso tenis. Damn, damn, damn. Damn ji itu ya sih, damn ji itu ya sih. Sudah itu minum pakai air dingin. Terasa ki lidah ya, oh, kalau bolu sakit pen tadi ya. Ada tuh, karena di awal terlalu cepat ki hantam ki kuahnya. Iya, iya, iya. Panas ki, jadi terasa kayak, oh iya, kena lagi nih. Lama ini, lama ini, lama ini, berhari-hari ini. Enak itu. Tapi kalau ada bakso begitu, bakso sekolah toh, rata-rata nah. Kayak ndak anunya sih kuahnya. Ndak favorit, ndak maksudnya. Terasa ya? Iya. Jadi yang terasa itu lombok kuning. Iya. Toh? Kuahnya malah air biasa ji. Iya, toh? Kenapa itu nih? Karena ya untuk apa juga toh na baik-baiki kuahnya, karena anak sekolah biar nu kasih, mohon maaf, misalkan air apa gitu, na hantam ji kalau anak sekolah ji. Tapi di SMP tuh saya ada favorit nasi kuning. Nasi kuning. Nasi kuning, kenapa dia terlalu murah? Terlihat ji dari bungkusannya. Kurusnya dia. Tipismu. Tipisnya dia, tipisnya dia. Kalau nasi kuning kan biasa dibungkus sama begitu. Bisa mami kalau kayak nasi anu, campur, nasi uduk. Nah, dia tidak, tipis. Tipisnya. Terus, apa, telurnya ada yang kapang dipotong delapan. Ada yang kapang dipotong. Anu, yang penting ketemu sedikit potongan kuning, ai dapat mako telur itu. Kayak jalangkote murah, iya, telurnya. Oh, jalangkote murah, dikit saja begitu. Jalangkote juga sih, Pak. Jalangkote. Jalangkote. Tergantung botol kecap, botol anunya. Botol lomboknya. Hancur mi tidak? Iya. Kalau hancur mi. Ah, pro mi itu. Pro mi itu yang, yang talinya toh, ta'ura-ura ini. Ai, kayak benang-benang itu. Ganti saya. Iya, tidak maunya na ganti talinya. Di situ mi seninya. Di situ mi dilihat seberapa enak ini makanan sampai masih menjual ki sampai sekarang. Betul. Karena saking lamanya itu botol ka na pakai. Betul. Jadi bisa diukur. Masih baru. Masih baru. Iya, iya. Aquanya saja dia belum buka. Aduh, iya. Segelnya. Iya lagi. Kalau lama mi kan? Yang lama ta'buka sendiri. Mohon maaf, baru-baru ini janun nak dong. Itu saja gunung-gunung di botol Aquanya ndak kayak gunung. Warna birunya warna hijau. Ya, warna hijau. Dimakan matahari nih, dimakan matahari. Iya, itu tuh. Tolak ukur jalangkote enak apa tidak. Baru ditanya mi, lempar gang. Ammakku. Ammakku. Kau lempar ko. Ammakku. Pernah anu kutanya, "Kamma anjo, pasti kau melucu." Oke, apa enggak? Aman ji. Jadi sekali sama anak-anak. Nah, terakhir mungkin, dari semua makanan, makanan yang paling berkesan ketika kau mungkin pacaran? Wih, agak panjang ini berarti, saya cari. Berat ki, ini nah berat ki. Berat ki, karena kalau kau salah jawab, hancur ko kau. Hancur ko kau. Hancur ko kau. Hancur ko. Hancur ko. Karena nonton ini. Saya mo dulu padeng. Kita dulu. Paling berkesan adalah ayam dia Kentucky tapi jalanan. Kentucky jalanan. Kentucky jalanan. Dia mau bilang Kentucky, ayam crispy. Ayam crispy jalanan. Mau tong ki nanu bilang Kentucky. Sama-sama di-crispy ji. Itu yang ada di daerah, adalah di Makassar. Saya ajaklah si bos, beliau. "Ada kusukanya itu makanan di situ, sayang. Ayamnya, crispy-nya." Begini, kayak Kentucky jagonya ayam, ini jagonya mantong. Aku bilang mantong. Korea kan? Korea. Karena kan setiap pulang kerja saya beli itu untuk kubungkus. Tapi kubungkus ji, ndak kumakan di situ, makan di rumah. Bilang, "Ayo mi, kuantar mi situ." Set. Makan. "Bagaimana? Enak ji?" "Tunggu dulu makanannya. Jangan maki dulu bahas makanannya. Kenapa kah ini na basah kamma kakinya? Kenapa kah na basah kamma kakinya?" Jadi, teman-teman, jadi penjual ayam itu ketika pagi cuci steam motor. Oh, basah. Basah. Baru-baru pi itu. Baru-baru magrib, baru-baru magrib. Sudah salat magrib saya ke situ. Masih basah. Cepat dulu kita datang. Cepat dulu, cepat dulu. Belum pi kering. Nah, itu dalam hatiku, untung kubilang, "Ngapa makan itu? Ngapa makan itu na basah-basah begitu? Bagaimana nanti rumah kalau banjir ki? Bagaimana?" Jauh mi pikiranku dulu begitu. Cuman padahal dia aja insecure. Iya, saya aja insecure. Cuman dia kan merasa yang kayak apa aja na rasa pada saat itu, toh. Iya. "Basahnya di, basahnya di, di sini." Tapi kan responnya dia bilang, "Basahnya di," gitu, kayak na suruh ki mada, toh. Iya. Basahnya di. Dia kata, "Iya, iya." Karena terlalu ekspektasi, itu makanya teman-teman jangan terlalu ekspektasi. Maka itu mi, ekspektasi kayak, "Kuliat ki nanti ekspresinya ketika kau gigit itu." Dan dia bilang, "Oh, enaknya, enaknya." Ndak, ternyata ndak fokus di ayam. Dia bilang, "Jangan dulu bahas makanannya. Basahnya ini kaki, kan?" Kita jangan sampai dulu di sini. Iya, jangan dulu sampai sini. Sampai pulang, ndak ada kubahas. Bilang, "Apa tadi? Dadanya atau apanya kita makan?" Ndak ada. Pulang ma, pulang ma. Wah, itu deh. Nutami tu mojo, salah ya. Kenapa ki? Kenapa ki diam? Enggak ji. Enggak ji. Salah gitu. Salah masih. Salah masih. Enggak. Bicara ki kalau ada salah, kalau bicara ja. Bicara, bicara ja. Sama semua. Sama semua. Iya. Sama semua. Sama semua ji. Kalau memang ada yang ndak disuka, bilang. Bilang ki. Nda ji deh. Nda di sini, nda di WA. Iya, nda di WA. Halo. Kenapa ki? Kalau, kalau ditelepon, halo. Kalau bicara ditutup ki. Ah, apa deh? Halo. Ngapa? Itu saya. Bicara, bicara ja. Maksudnya, bicara kita bicara ko, bukan gitu. Ngobrol ko. Iya, ngobrol ko. Sudah itu digas-gas kecil motor kan. Disentok sedikit, anu, pete-pete. Sijanjangi gitu terus. Iya, iya, iya. Maka dia bilang, "Deh, lihat ko pete-pete, saya marahi." Iya, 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 kalau ada kayak hampir kayak begini toh, kayak di misalnya tuh suaranya ditegur, ditegur orang yang kayak kalau tinggi itu malah ya kayak. Iya. Diropol kayaknya kalau turun ini. Pelan-pelan mako. Iya, pelan-pelan mako. Ih, mau lagi deh. Pelan mako, harus sudah. Iya. Iya, iya. Itu tuh saya berarti makanan itu yang paling berkesan. Kalau kau? Kalau saya coto. Kenapa tuh? Coto, ada coto. Dan pertama kaliku itu ketemu, jemput ki Nabila. Pertama kali kujemput ki Nabila pakai motorna Yawan, tidak ada lampunya. Malam tapi. Malam. Salah, salah. Salah, salah. Nah, masih sana tawwa anak Noro. Tidak ada motorku itu hari, kodong. Tidak ada. Coba kujawab. Naik motor ma pigi itu penjual coto toh, penjual coto. Saya tuh begini ya, cari tempat makan. Sama pa dulu anak-anak ka. Iya, iya. Dicobai dulu. Iya, kalau sama ma anak-anak ka, oh, begini. Di sini nanti deh, begitu. Kayak ada yang pikiranku. Di sini nanti. Cara pesan juga itu dipelajari. Iya, cara pesan. Kalau agak mahal ki tempatnya tuh kayak, "Gimana nih caranya orang pesan di sini?" Baru di situ ma, kubawa mi Nabila ke situ. Tidak ada ji yang spesial, cuma kayak bajuku sama waktu itu. Kebetulan. Saya ndak janjian, kebetulan sama bajuku waktu itu warnanya. Baru warnanya bukan kayak warna umum kan, itu putih, hitam. Misal hitam, misal hitam sama. Kalau hitam kan ndak apa, ndak ada masalah kalau hitam. Sering. Hitam, putih, ndak merah. Iya, ndak apa kalau merah hitam. Abu-abu gelap. Dia juga pakai abu-abu gelap yang kayak ndak semua orang punya. Kayak kutahu juga kenapa abu-abu gelap, kenapa? Ketombe, lu tahu lu? Iya, supaya tersamarkan toh? Abu-abu gelap, yang kayak, abu-abu gelap. Kayak, iya. Dia bisa tasama, baru ndak janjian ki. Kau bilang begitu, kau bilang begitu. Iya. 20 berapa mi itu? Ndak. 27, 27 mi. Iya, 27 mi. Nabila baru 20, kan? Baru 21, kan? 21. 20. Terus, terus. Makan ma itu yang, so juga nang itu, cotonya tuh bukan coto itu. Daging ji sama air. Daging ji sama air. Kagak talan. Apa ini? Apa ini? Iya, Kak. Gua itu kayak salah ya, ketupatnya tuh, ketupatnya, kerasnya ketupatnya. Oh, bodoh. Kubilang, "Tadi mau ja itu makan di sebelah, ayam ada, cuma bilang mau tong jaki coba-coba coto toh." Ah, sah. Salah, salah. Nabilang itu ke apa? "Sayang, semeng ini ketupatnya." Tapi lama pi itu berlalu itu, kayak akrab ma apa toh, sembarang mi kucerita. Jadi, namun, "Yudi, deh, ndak enaknya itu dulu kau." Oh, baru pi sekarang. Tapi dulu natahan karena baru mau ki jalan. Baru kenal. Iya, iya, masih jaim lah. Masih jaim. Iya, iya, iya. Kau, Aldi? Terus terang tidak ada saya yang kocak-kocak. Serius ka, bakso makananku. Yang kocak saya cari, yang kocak. Tidak ada. Di jalan masuk rumahnya, di Mangga berapa itu? Mangga Tiga. Mangga Tiga, kan ada itu penjual di sebelah kanan. Nah, tidak pernah makan situ. Di penjual bakso biasa di Sudiang, biasa di BTP. Tidak ada yang spesial. Kayak makan, makan. Oh, sudah. Berarti kita akan, coto, bahas coto. next, apa yang paling berkesan pada saat kau pacaran. Oke, sampai ketemu lagi di episode selanjutnya ya. Dadah. Dadah.